Dvgvp gø, tadø í lúngì dvgvp gø, rèí shóngnøt dvdv̀n mì nø, dvsv̀ng taq lè lòng taq gø, shóngnøt vl lú nì. Vdì nø, kàtshì yayv́ng nø, lèga nvmaq zí bǿshà gø̀m, tvduk nø tvnuk lv́m íe, íwe we lòng shì nì mvshø̀ nì zv̀ng taq. Màpung kuò, vzv̀ng rá svmase, shvnvp wàí. Vgvt jǿm lèga cv̄n shàì we rvt, cv̄n shàì we rvt nò. Nà mvbà we mòngkà rì gø tiqdø tiqdø rø í nø. Nà mvbà se, dø dì lv́m wàí. Vgvt nvmlat shø̀n mvyú we nø, pàwá mòngkà cv̄n shì ràe wa kà, shø̀n mvyú we nò. Mòngkà cv̄n shì rà we mvtú rì, vl lv́m íe. Mòngkà, pàwá mòngkà cv̄n shì ràe. Svra í mòngkà cv̄n shì, mòngkà cv̄n shì. Wa mòngkà taq mòngkà zùng rì. Pàwá pò íe. Adø rvtø̀ ang dòng rì. Pàwá wa ràe. Wa lòng ó we lòng gø cv́ngcè í nø. Tøp shvng shvng wa. Nøt taq ø. Har gø gø shøn lún we. Ó we rvn. Wa lòng ó we rvn. Dá rì. Vgvt nøngmaq í gø shá dú we tiqlè nø dvgǿshì nø shá rà gø gv̀l dá rì. Pàwá nì tiq Piter kàru taq gø wàò. Namaq kaq svng røt rarì kaq svng vtv́n lúnlv́m rvt pán gvp gø tvlú dègǿshì nø wàò. Vgvt nø nøngmaq tiqgvt yà dvnínda rì gø dóng kaq gø bùshv̀ng kaq dìímshà. Vgvt nø bøk yv́ng kèní gø dóng kaq cvt lè cún tègvt nø. Vgvt nø yà shì ngàì wa tiq pè ó gø rì gvt nø. Pàbà svng í nø. Rvwàng í shè. Vgvt nø. Ang nø tiq kaq gø mvtang dø. Tiq kaq gø mvtang dø. Rvwàng gø lè mvn. E, vle, nàí gø dór gaq mètá dá rvmá tuan shì gø mvdv́ngte mòngàn bìngí shò rán. Mvshá, ngà nø wekø kø gaq nø mvshá. Rvwàng í nøng nø kàngte lú nøng èmà, gvzà nø mvlú yø nvng dète. Lègaq gvnà dá nøng mà, vbá gvzà rvkà. Mvkàng. Vdá yè vlò gvt nø, mvtǿng mà, mvtǿng vdá yè lò. Lò í nì nø nàmaq, e, bìrì, alphabet rì lèò, gaq kà a a ngà wà. Lò wē òng nà rú dò, rá wà. Dèdø pàshé í mvkvng a rì. Rá tiqkvt rá rong a mø̀í ka ka a a ngà a rì íe. A dø dø íe. Wekvt wa kv́m è. Wedø dø røt rá wekvt rá rì o. Rvt Rvwàng ngà ya, Rvwàng mvkún gø tiq gø̀m gø̀m nø tvlú. Tvlú shvmún jì rà gø gø í dá rì. Vgvt nøngmaq rvt nvng tiq pè, dvgá móng zùng lòng, kvt nø Rvwàng íe o, ang nøng yù rvgaq wa. Ang svng gø tiqkvt dì dá yv́ng nø ló dèdè kvt mvkún pè kún dvt nøng e wa. Ang nø Rvwàng kún nø tiq gø̀m gø̀m lún nø. Ni mvkún tiq gø̀m mvkún mvngà wa ni mvmay shá daq. Wē lòng nø ni mvkún ni na Rvwàng lai wa Rvwàng kún ni kún. Kap hama mvkún nø. Samre mvkún tiq gø̀m mvkún. Tu mvkún kap hama mvkún daq mvkún shá. Ewe lòng pa nø nøngmaq nø rvcv́ngcè pàwá mòngkà cv̄n shì ràe wa lòng nø kú rv̀m taq shvngshvng wa nøngmaqí nø nøn rí ràe o we rvt cv̄n shì ràe wa lòng o. Wervtnø nvmbat tiq taq nø mòngkà cv̄n shì lv́ng Gvray nøt íe wa kà íe o. Gvray nøt íe. Pèá tèní vlu rò tøt í. Jø̀m lèga rì gvlv́m wàí. Rvt shvt kàru chuq tut chuq ciq. Rvt shvt kàru chuq tut chuq ciq kèní shvt ciq yv́ng dø ngàí dø ngà nø. Dèní ngàí namaq svng dvká mì we kàrì nø namaq nøt vdòng taq nøt mvsøng mvsøng nø shøp jì ràe. Kà yarì nø namaqí nvsǿ nvcèrì kaq kǿng tøp shvngøt ràe. Nà shv̀m taq èrung dvgvp gø tvrà èdi sórí gø, nà yálshì dvgvp gø, èkungshì long dvgvp gø, kà yarì dang angmaq nvng dvmv́n ràe. Kà yarì nø dvshat we mvshv́l pvraq ílv́m dvpvt, nà wur taq gø hwé nø, nà dv̀nggvng taq gø dvcaqshì ràe. Nà shv̀m bǿngkà rvbō taq gø, nà wá gùngjing taq gø, kà yarì vrūshì ràe. Wa nø shì. Ya Moshi svng, Yehowaí Israelrì kaq yadø yadø ya lò wa nø lap bǿà we kà. Werì kaq nø, Moshi nø Kanan móng svng, Gvray góng mèdèzv́r bǿngà wa lòng shá we, Gvray gvnà góng mvlúnshì a lòe ó. Iwe shini mègòng gvp Israel rì mashà rì kaq svng ngàí nà kaq dvkv́m bǿngà rì svng angbaq angbaq nàná nø shègø nò vl yà shvt baq dv́ngte nø nv́n mvn shø̀n yà. Dègvt lv̀ngdø̀m ya dvrá shvt ya yv́ng dvrá vdø a lòe wa nì. Ngàí nà maq svng dvtut bǿngà we Gvray kà yarì nø nøt mvsø̀n lòng taq kadvgvp gø mèsøng shìnøng. Erung nøng nìgø, eyøp nøng nìgø, tvradi nøng nìgø, bǿndaq nìnø chø̀m rvgaq gø, rvbò rvgaq gø, nàru shìnøng wa nø Moshi gø dvkv́m yà ngà. Wa lòng íe. Pàwá yà dvkv́m we wa nìnø rvgaq dvmvsvng nø, Gvray mø̀í shà rvt nø, mvyv̀ng gø í, mvtá gø í, kèní nø vná shàò, í dvgá vní gø̀m pè shàòe. Wervt nø Gvray svng mòngkà nv̀n nv̀n tá nø cv̀nshì lv́m, Gvray nø íe, wa lòng, íe. Vrá ní Timoti kàru ní tut, vní shì yv́ng gø Polo í Timoti kà svng. Mò Gvray mòngkà nø tiq dvtv̀ng shøt lú nò rì kaq nv̀n nv̀n shvngøt lv́m, ap lv́m, shø̀n yà ngà we. Vle, yayv́ng gø yadø shø̀n lòe. Vrá shvkse mvme gǿ mv́r dv̀ng nø, ngà yv́ng kèní nàí ètá yà ngà we kà rì nø, nøt tǿngkv́mv́m vrv̄m nø, dvgá svng kaq gø tiq dvtv̀ng shvngøt lú nò svng kaq tèleò. Yàcì nø, dèní mòngkà taq, mòngkà zùng rì, té kàí lá nìcì íe. Pàwá ni mòngkà zùng dvt tiq dvtv̀ng dvgá kaq rá mòngkà dvt shvngbo wa we mvnggái, pò nò we dvt láng sì íe. Wervt nø yalòng Gvray mòngkà cv̀nshì lv́m, pàwá cv̀nshì ràì, nv̀n nv̀n tá ràì, wa lòng nø Gvray nø íe, wedø wa lv́m Gvray nø íe, wa lòng. Nvmbat tiq, zø̀ngì. Dvgvt nø kàngpè Yesuí gø Gvray mòngkà tá shvrúng lòng taq gvzá ang dvshòng yà. Wa lòng shashì. Luka kàru 10 tut 38, 42 yv́ng gv̀m Mari nvng Marta tvrà shø̀n we ó we yv́ng gv̀m. Dvgvt nø kàngpè Yesu nø we nila taq nø gvzá bø̀ng shv̀nge. Shvngbe be í cà nò, shvngbe be í vpǿ ò, shvngbe be í svre ò. Kapà shø̀n dvw má wà nò. Wedø í we taq angmaq shø̀n taq gòng ráì kvt nø. Ya, Marta nø góng dø gishì kayè, dø gumè la gø góng dø gishì kayè o. O, kapà tø̀n lv́m kadø yadv́ngte svra gø bàti bègì ráì bèn o. Iwe Mari gø welòng nø, ang nv̄m mè gø mòwa, kangpè Yesu shvnvng yv́ng nø shó màwá rø̀m nø kangpè Yesu kapà kó daq we wa lòng shvnvng mvchà taq o. Vgvt ang nv̄m mè mvchà mvnà rì pàì. Ame dø wa rvzv́n chè svng ni ra kvt nø, ang gvzaq lè í dv̀ng ma yà. A dv́ngte mv̀n mì chvn. Wa bø dong nø, shì wa shv́n jì kàì. Dègvt nø chv́n lv̀ng í nø, màchv́n gé lúng wà kvt nø, kàngpè Yesu kvt. Svng, kò kàì. E, kàngpè a mè a, tø wa wa è. A nø mè lè bang. Kvt svng ma yà. A lò kvt nø, kàngpè Yesu kvt a lò wa nø. E, Màtai, Mari gvsvng shì bǿì lòng nø, tó tvng lòng gvsvng shì bǿì lòng íe. Angí wà lòng té tò, a lòng. Íe, ngàí ngàn nv́m íe. Mò wàò. Vrá íní Mari kapà wàò. Wà nø, mòngkà taq shìò. Shvlá, mvchvn nø dvsø̀n. Vrá nø Mari, í nø dvsø̀n, nø lúnglúng taq shì wà lòng gø kàngpè Yesu nø nø dvsø̀n yv́ng lú lò rvsháò. Shà. Wervtnø, vkàngpè Yesu gø gvzá shóngshì we, bv̀nlì. Íe, wa lòng íe. Wervt dèni, tiqmaq nø, nògú dìlv́m taq gø. Yadø í dá rì, nògú dìlv́m nò gø tiqkvt, tiqpv̀npv̀n svng. Dèpèò nø, nògú dí, mvdílv́m èpv̀ng bókèní nø, mvdìlv́m dø wa. Welap kaq svng mvdìlv́m, dvpèshìlv́m, paqzí rì, Satan bèzí daq. Wa dø í rvt, wa dø í rvt, wa dø í rvt wa nò. Í we rá, hanøt banøt, we dø dì kèní nø rá. Nvn nvn dìlv́m dø we dø gvray gø, we dø shø̀n lè, o màgvng kè. We rá nø, Hebru kàru, 10 tut 25 cì taq, gø kadø wa è, wa nø. Namaq dø kv́mshì èyà v́mshà lòng, mènang nì dø kv́mshì. We lòng nø, nò mø̀ng nø kv́mshì lòng, pà svng tø̀nù nø we dø shø̀n yà lòng. Íe, nv̀mchv̀ng rìé. Vkvt svng tiqmaq nø rá dø wa. Ya, nøngmaq rv̀m nvng tiq pè gá dø, tiq pè gá. Ngà gvrá chv̀n nvng. Ngà nø kàrvgaq nø mèpvng lvpat dvzìzìn mv̀ng dènà í nø. Ngà í nø mèpvng lvbán kàgø í kódvk we wa lòng. We lòng. Pvng mò kvt nø. Pvng mò gùn lún lv́m dø màshv́m svra bèlá í nø mí ngà nø mvdø. Shø̀m yv́ng ngà nø ngà wa júrøt shvngòng té shvra yv́ng bødv̀ng. Vyà nø dèyà. Wedø yà, yà rì gv̀l dà rì. Nøngmaq noq bǿì we, Gvray mòngkà taq we nø, svrà noq we bǿì. Í svrà noq. Gvray kà noq we íe. Wekvt nø, nøngmaq rvgaq tø̀m daq cúnshàì we rvcv́ngcè rì nø, buqlàng taq laq gø tiqyá ngà laq rì íshà rvt, èni yayv́ng nø rv̀mnvng rv̀mchvng rì, nvng yadø mvngūshì yv́ng kèní vdè nø dèwàí gvnòng gvdú nò mvdv̀m. Hasv̀ng taq le, ugø gø Gvray kaq shvring we yà ngì, vjú røtshì we yà ngì, vluzvng we yà ngì we, pvlacè kùngà lúnlv́m Gvray dvcvt íe. Gvray Israel rì gøn dvkǿmshì dvzv́r yà, nár nìtaq dvkǿmshì nø, kàgvp angní dvrá rì rø yà, taq dvzv́r yà. Wervt nø nøngmaq mòngkà cv̄n shìlv́m yv́ng svng gø vzing mvdaq bødø mòngkà shìrà. Wervt nø íe wa kà íe ní kà. Wervt nø o tiq kà íe ní kà wa kà nø. Pawa mòngkà cv̄n shìrà wa nìnø. Gvray dvcvt. Gvray o dvciq lvpat. Dvciq lvpat gvsat mòngkà taq. Mòngkà taq wa dvta nòe. Íe mòngkà taq nø kàrurì kàrì svdá le, zùngrì gø zà le. Ínìgø